Juthai, jini jing Purana Dihajeng, Kalachand constituency under ha, ibu nole ha phaihi BJP sarao jini Congress party ha join jaba. Erha nole maktham, nole maktham jang bangdo hila ibu Purana Dihajeng ning. Erha jing altogether 56 families, ode join jang le 100 bosao jini Congress party join jaba. Odehe, ar gibin gibin join, jini bsai ar bri dao si join jama mu, thikhabo ge sila gibin gibin karon jang phaiphiyakha. To bisi jini grao thai riba je, ibu phaiba bsai ha bo, arbo join jagini aro dong, ar jing asa jaladu, te ibthane jini program thane jing ar bri dao hi join bangdao hi, bo khongsa join jama thihi. Odehe, busi nebani phaiba, thikhala erha, nisi khrebo mithidu, lailangba election ha, MAC election ha, erha masi, dol gin dongba BJP bisani, masila independent candidate, ode masila proper ticket mai sungyaba. Ibu nole ning gedema jaram bsa, ode hasila independent sungyabla, Pronen Haflongbar thi. Busi ginin workers rao bo jini phaihi, jini Congress party ha jini join jakha. Monthly ang Kalachand hapaini rajirao khe, especially ibu nole makthamni rajirao khe ang hamsi hamjaoma khasaoma riladu. Ode asa jaladu kho, phaidu phaiba bsai ha ulele ning, busi khe nuhi, gibin hapaini, gibin rajini Dimasarao bo jini Congress ha join janang thihi. Odehe busibo grao haiphalangdu, join jama thihi, ibu phaigenma bsai ha. Ode busi jini neban, busi salaihi, jolaihi, masi grao mithiba, thikhade, busi hamsini BJP khe jajaoyakha. Tam jajaoya busi, busi leader ni yaoi thejang, ode busi duha media jini hathan khe hame khai phalangdu, media jini hathan khe phaji phalangdu, gorib rao ni khlaihi musi scheme gumriya, busi thanglam, musi hamsi riphiya. Jo khali uri jahi, bisi khajen hi, jini bsai ha, ibu jon jang, jon khrao jang, han 100 bsao jini join jaba. Wan ang ibu rajini rajirao khe, ode bu gibin noleni rajirao khe bang hamjaoma khasaoma riladu. Lisan jing kapasung, juthai. Juthai rajirao. Jing jini hai raha Purana Dihajeng. Din la hadao sibo mithidu, ibu nolai ha jing phaiba. Jing phaiba ni karon jakha, jini ha joining program si dongba. Ska khnabai skala 150 ni bsao ha. Skabo jini ha la kisa hausi gini, kisa mailam dong, si khnaba odebani busi lagi jisla phaiyakha. Ode dara jang jini ha joining khlaiba 56 ni bsao ha khlaikha. Phaiyarao la 100 jon bsao ha phaikha. Ar era ili jon khe nudada hamsin khajalakha. Ar jing Mohila Congress niphrang phaidada sa masainjirao jangbo sainlaikha. Hainga jirao, grarao, ar mlarao buthu, ar bisi khasi musi jadada gujina khrip join jalaikha. Ar duni, du phaiyaba, du jing haba jenyaba, next ma MLA ni khlaibo busi pura khajang musang riphama thidada jini graobo rikha, ar busi pura sahos bo masi jinibo ririkha. Ulta jinthane busi sahos ririba. Odebani hamsin khajalakha jini ha, ar ibu success jakha jinini, ar ili ning japhalanang thidada asa ladu. Juthai.